Tâm mông nar aơ, tât nơm Brah Ndu ăt geh ăn mông nhŭp mbah ma Kôranh Brah. Tâm nau Brah Ndu ngơi he saơ geh he nti kah jŭm. Ndrom sămƀŭt Mathiơ gâp mĭn lah he mâu lĕ mhe ăn ma phung he. Mâu lĕ mhe đŏng he tăng. Nau Brah Ndu ngơi lĕ jêng mâu lĕ pên ngăn. Yơn dê lah rất là quen thuộc, câu Kinh Thánh mà chúng ta học sáng hôm nay. Gay ma kah he tay, nduh tay, tâm rêh jêng he, tâm ndrom sămƀŭt Mathiơ, kô̆ 11 trong 28 tât 30, geh pe trong nau Brah Ndu ngơi he nti jŭm kah ôi aơ. Tâm ăp nau he, nau Brah Ndu ngơi aơ, jê̆ mâu lah têh, ranh mâu lah mom, mâu dơi der ôh tâm nau geh găn, jâk jêr, sa tât. Đŏng ma têh, he lah văng săk, đŏng ma geh nau jâk, gŭ tâm ti mia. Đŏng ma ranh, he lah bu ranh, đŏng ma geh nau jâk jêr tâm bu ranh đŏng. Lĕ mâu che, mâu geh du huê geh nau, he lah văng đăp mpăn ôh. Mỗi người chúng ta từ nhỏ đến lớn không có ai tránh khỏi cái đời sống, trong đời sống chúng ta là đời sống nặng nề. Mỗi người chúng ta, cái sự nặng nề vây quanh chúng ta làm cho chúng ta rất là khó đối mặt với cái sự khó khăn đó. Ăn ma he geh nau jâk jêr, geh găn sa tât, geh tơ̆ he mâu dơi srôih, geh tơ̆ he dơi. Uănh du ndrom sămƀŭt Mathiơ, kô̆ 11 trong 28 tât 30 lah ma he kơt nđa: Hơi lĕ rngôch bunuyh hŏt rgănh jêh ri anh jâk, văch hŏm ma gâp jêh ri gâp mra ăn khân may gŭ rlu. Gâp geh nuih n'hâm rdơ̆ rbăn jêh ri dêh rhêt. Pôri ăn sŏk hŏm ndơ mbăk gâp jêh ri nti tĭng gâp, jêh ri huêng khân may mra dơi gŭ rlu. Yorlah ăt gâp nơih lơn jêh ri mbăk gâp n'gơch lơn. Trênh tâm dâng đŏng he lah trọng tâm. Trọng tâm ndrom sămƀŭt nau Brah Ndu ngơi. Nau Mprơ Ơm, kô̆ 55 trong 22 lah ma he kơt nđa. Dăn he dâk ndrel yơk tâm nau Brah Ndu ngơi, gâp răk lor, tâm nau he kơt nđa: Jao hŏm nau anh jâk khân may ma Brah Yêhôva. Păng mra yơk nhhơr khân may. Păng mâu mra ăn bunuyh sŏng srăng mpât n'gơ ôh. Nau Mprơ Ơm, kô̆ 55 trong 22. Bar, pe. Jao hŏm nau anh jâk khân may ma Brah Yêhôva, Păng mra yơk nhhơr khân may, Păng mâu mra ăn bunuyh sŏng srăng mpât n'gơ ôh. Nau bu năch, nau Yuăn đŏng. Hãy trao gánh nặng ngươi cho Đức Giê-hô-va, Ngài sẽ nâng đỡ ngươi, Ngài sẽ chẳng để cho người công bình bị rúng động. Nau bu năch đŏng. Cast your care on the Lord, and He will sustain you. He will never let the just be shaken. Psalm 55, verse 22. He tâm rnglăp jŭm tâm nau mbơh sơm. Hên tâm rnê ơ Kôranh Brah, bôl phung kon May ta năp Brah Ndu. Yêsu Krist Kon Brah hên ueh. Hên tâm rnglăp jŭm, iăt nau May ngơi, nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Jêr ngăn nau hên gĭt, hên rbăng, hên sŏk dơn. Ơ Kôranh Brah, tơlah mâu geh Brah Ndu, Brah Ndu sâm pơk, sâm nti, sâm rblang, sâm tĭng, sâm rhi, tâm lĕ nkô̆ khlay trong găl lăng, hên lĕ sŏk dơn. Săm nti hên, gay ma hên geh nau rêh đăp mpăn, dơi tâm lĕ ntil nau jâk jêr. Aơ jêng nkô̆ trong kah kơl ma lĕ rngôch oh nô kon. Dôl gŭ tâm nau jâk jêr geh găn nau sa tât ăp ntil, geh tât hên dơi srôih, geh tât hên mâu dơi ôh. Dăn Brah Ndu kăp kơl nkô̆ trong aơ. Jêng hŏn, văch ma ta năp Kôranh Brah nơh, gay ma hên dơi tâm lĕ nau tât jêr. Lah ueh mbơ̆ nhhơr nkô̆ trong ti Kôranh Brah. Jêh lĕ nâm mong kon khlay Yêsu Krist. Lah ueh trong tơm ăn ma lĕ rngôch he. Ăn ma he tâm ndrô sŭt Nau Mprơ Ơm, kô̆ 55 trong 22. Jao hŏm nau anh jâk khân may ma Brah Yêhôva. Kôranh Brah mâu ăn he anh êng ôh nau jâk nây. Jao hŏm nau anh jâk khân may ma Brah Yêhôva. Păng mâu lah ôh jao hŏm nau jâk aơ. Ƀiălah Kôranh Brah đă jao nau jâk aơ. Mâu di păng đă jao ma ur ma kon. Ƀiălah Kôranh Brah đă jao ma păng nơm. Kĭn bu nơh, kĭn ta he nơh. Jêh ri nau jâk Kôranh Brah ăn nây, păng đă jao ma Kôranh Brah nơm, păng ăn ôh ma he nơm. Mâu ngăn ăn oh nô he mĭn jum nau Brah Ndu ngơi ăn. Dăn Kôranh Brah kăp kơl chiă uănh mât mơh. Jêh ri kah ntrôl he tâm lĕ ntil nau Brah Ndu ngơi. He jao kơ ngơi di bôk nau he nti. Tâm dâng a đăng nau anh jâk tâm nau rêh. Geh đŏng tâm he geh nau jâk tâm nau rêh. Lah he anh jâk nê, geh nau jâk êng ma phung chĭ đŏng. Kơt bu vay lah. Sau kơ chĭ chĭ nê, hŏ 3, 4, 5 năm. Tâm chưk ôi nê, nau vay kơ nai, khân păng vay bĭch. Khân păng vay bĭch ơm ôi nê, mâu geh ôh nau nih ngeh vay khân păng, vay păng nau. Bĭch dăng ŭch mâu dâk, tât păng 5 năm. Mâm bơ, mông păng hăn nti jêh. Ơm ôi, 4, 5 mông ôi, hao rai jêh oh mon kon sau dâk. 7 mông păng hăn nti sămƀŭt. Bơh ma 5 năm, tâm bri Mi aơ. Tât tâm he lah nau sa jâk, tât tâm bri Mi, tât 67 năm. Ri ma tĭng lah he lah păng joi ôi. Bơh ma 5 năm, tât tâm 67 năm. He sa nau jâk tâm mông kơ nê. He lah păng mâu ôh he lah lêng lang ôh ri jêng. Nau ri jêng ma bơh, ôi tâm mông mâu ai jêh, hăn nti sămƀŭt. Ôi ro sĭt hăn tât gŭ nti ri, gŭ nti sămƀŭt. Jêh ri đŏng sĭt nê homework, tât kuŏng khân păng pah kan, mĭn đŏng ma ndeh, mĭn đŏng ma klư. Mĭn đŏng ma ngih ma vâl kơt he. Ăp he tât bill ngih, bill jay, bill điện thoại, ăp ntil nau jâk. Nau pah kan uănh prăk tâm nhà băng ri, mâm ri, mâm ri, lah ăn jum, lah sa jum jêh. Nau jâk tâm nau rêh, ăn oh nô he. Jâk ngăn, jâk ngăn. Geh tât he dơi nsrô. Geh tât he yor ma nau jâk i ai. Tâm janh, ur tâm janh đah sai, sai tâm janh đah ur. Jêh ri ur tâm rdâng đah sai, sai tâm rdâng đah ur. Jêh ri oh kon tâm rdâng đah me, đah mbơ̆. Mâm nau tâm rdâng tâm ngih. Ndơ sông, ndơ sa, lah kon he kan đŏng. Nau mâu rvăt tiak tu keh, mâu rvăt he tu bao mâm ri măt mâm. Măt ngot. Ri bơ he kan đŏng măt ngot. Geh tât nê kon he dăn prăk pri đŏng, kan đŏng. Dăn prăk rvăt ndơ sa đŏng, geh đŏng mâu lah mâu kơ kon kri kri. Nê jêng nau jâk tâm Nau anh jâk tâm nau rêh, đah nau ăn ur ăn nô he mâu geh du huê he lah. Kơt anh jâk kon mâu rui ôh. Gŭ he lah gŭ dơm. Bĭch he lah bĭch dơm. Lah pâl, lah pâl dơm jêng, lah pâl bơh 18 năm jêng lơ. Mĭn jêng. Nô bơ mĭn, lah kon he bu ur. 18 năm jêng tâm pin bu krong pa. Ta đi ye sao, ta đi nê, quên hên. Đi ma geh nau grâu, hên nau gât tu nói. Jêng lah gĭt tênh nê. Ră vang. Khi ma pin thei brei greu lah hŏ băt. Jâk đŏng jêh. Jêh pah sĭn pham năm lĕ tâm ma lah bu klâu nê, lĕ gĭt tâm pin. Bu ur ê, răng tăng tah. Lah bu ur nê, lĕ pah sĭn, jêh pah sĭn pham năm lĕ pin răng bu klâu đŏng. Nê jêng nau, nê bu mâu mĭn lah. Mâu ai hăn tĭng sŭm nau jêh đŏng. Nau jâk lĕ rngôch he, gâp mĭn lah nau Kôranh Brah ŭch. Nau jâk mâu ôh he anh êng. Kôranh Brah ta he nau jâk aơ, Kôranh Brah ta he. Jao nau jâk nây ma Kôranh Brah. Dôl gŭ tâm nau anh jâk. Yuăn lah trực diện với gánh nặng. Trực diện với gánh nặng, Yuăn là cái gì? Đó là dôl gŭ tâm nau anh jâk. Mâm anh Brah. Geh nuih he, geh dôl gŭ tâm nau anh jâk nây, geh oh nô nê. He lah păng tâm nkoch. Yơ, jâk kơt gâp, jâk kơt gâp mê tâm he, ngŏ tâm jay he, bê he. Geh nuih em pă lah em pă. Nê, một đạo bưng mai ra, nau geh tâm gâp mê tâm he, mê. Geh nuih nê, anh êng. Geh nuih nê nau jâk đŏng, oh nô, dôl gŭ tâm nau anh jâk. Geh nuih nkoch he nê. Geh nuih mâu nkoch nê anh êng. Geh nuih nkoch mâu nkoch nê anh êng. Rngot êng, mĭn êng, hô mĭn ma ngai, rgŏp măt. Mĭn ma kon, mĭn ma sau, mĭn ma he lĕ rai. He lah păng rhô jêh hô, năm san hôm ngăn, mâu mĭn gơ lĕ năp. Geh đŏng he mĭn kơt ri mâu lah mâu. Mĭn kơt ri. Oh kon kơt nê păng, kon sau kơt nê păng he aơ. Kơt aơ năm san nar ngăn jêng lah hôm e, mâp oh nô kônh ma. Tức là chúng ta đang trực diện với gánh nặng. Yuăn thì he dôl gŭ tâm nau anh jâk. Lĕ nau anh jâk nây tâm du sĭt nau Brah Ndu ngơi. Mathiơ nkô̆ 11 trong 28. Kôranh Brah păng mâu ăn he gŭ ta ntŭk i nây, pôn ta ntŭk i nây, krap ta ntŭk i jâk nây, rêh ta ntŭk i jâk nây. Lah bơh Kôranh Brah kuăl tâm trong 28. Tức là tiếng gọi. Tiếng gọi. Không phải là một người gọi chúng ta, khi chúng ta gặp người đó, chúng ta vẫn còn nặng nề. Nhưng mà tiếng gọi, người đó họ muốn gánh thay sự nặng nề của chúng ta. Tâm du sĭt nau Brah ngơi lah: Hơi lĕ rngôch nuih hăt rgănh jêh ri anh jâk. Văch hŏm ma Gâp. Nây jêng bâr kuăl, dôl mông nar aơ oh nô he, geh nau tât, geh nau jêr, geh nau jâk jêr, hăt rah lĕ rgănh, tâm nglay săk, jêh ri tâm huêng Kôranh Brah mâu ăn he anh êng, ŭch êng, rŭ êng, rêh êng, đah nau jâk jêr. Jêh ri Kôranh Brah đă văch hŏm. Păng dơi kah, păng dơi châu pư, păng dơi dăp nkra, păng dơi ăn trong luh, păng dơi ăn nau ngơi lơn. Dù chúng ta đang đối mặt với sự khó khăn nặng nề trong đời sống mỗi ngày, nhưng chúng ta không phải vì lý do đó mà chúng ta ở đó, mà Chúa cho chúng ta một con đường, một con đường ánh sáng nhẹ nhàng. Ƀiălah i klaih tâm hên nây. Dôl mông he jâk, dôl mông he jêr, dôl mông he geh găn tât rsak i nây, jêh ri oh nô trong nây ăt pơk, mà tức là một cái cánh cửa đang mở cho chúng ta, nhưng chúng ta có bước ra cái cánh đường cửa đó không? Mpông nây pơk, ăn ma he pa năp nây, jêh ri he dơi hăn tât ma mpông nây, jêh ri luh du bơh nau jâk nây đŏng, mâu lah mâu, ri jêng phải bước, Yuăn là bước ra khỏi sự nặng nề đó. Tức là he luh du bơh nau jâk i nây, luh